हम बहुत ज्ञानी हैं। हे खुदा, हे खुदा, तू बोल दे तेरे बादलों को, मेरा यार हंस रहा है, बारिश की जाए यार। तो यार ने कही है यो? का कही हो? अरे मारो बड़ो है, हाँ, उनारा में पाणी क्या पड़ागा तू? लोकारा हुकला पल रहा का हो? गानो है यो। आ, यारा ने थारा कोई हाथ पग भांग लग्या? हाँ। कई जाणो थे गानो है यो। तू गाई दे थारा दे। कनपट्टा खोल देगा कोई। तू गाई दे दे का, तने याद वे तो। दिमाग खराब कर लगी, देख दे गानू गावे गए। हाँ, गा देगा, मुई देखू कई गावे तू। हाँ, देख गानो मुणो। हाँ, देगा हुणा। हुण जे। अभी जिंदा, अभी जिंदा, अभी जिंदा, अभी जिंदा हूँ तो जी लेने दो। मादर सो थारे कण गांड में सुनटू बल्लू जी ले नी। वो डरागा तू कणे, ऐसा जोर जोर से हंका पाड़ी रह्यो। यो गानो है कई? अरे यार गानो है यो। बदला हंका करो तो हंका करो, किन डरावेगा मादर सो। डरे अभी देगा जिंदा हूँ तो जी लेने तो थारे कणे गांड में सुनटू बल्लू यार मन जीव नी, कौन रोक रो थाने? जीव ले गु मातू अरे खाए। वेंडी फोकिरा गानो है यो। यो कसो गानो है? मने अक्कल दे रो फिर गानो को। गानो गाना रीति गवा इधर गदराक पति हंका नी गई। ये गाना गारा। पण तू गाय दे ये नी। बावड़ा गा गानो अबार देख। हाँ देखा गा तू गा। तू कसो गाय देगा बता। हाँ। अरे गानो आवे शायरी हुणे तुम शायरी। अरे तू तो शायरी हुणे दे। बाकी हुण जो दो ही ऐसे हाँ, हुणा। शायरी हुणवानी मु। हाँ, हुणा। हुणा। के अर्ज किया है। यो कही वे। यो कही वे। वाह वाह करो, वाह वाह शायरी है, यो कही तरह कही। अच्छा, वाह वाह करना। हाँ। वाह वाह, ठीक। चलो, करूँ शुरू? हाँ, कर। बाकी कर। मैं तो रुको। सुनो। हाँ, सुना। क्यों बेवफा है? वाह, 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 वाह। के वो बेवफा है। वो बेवफा वाह, है। वाह, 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 वाह। के वो वाह, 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 वाह। के वो वाह, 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 वाह। के वो वाह, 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 वाह। के वो वाह, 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 वाह। वाह, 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 वाह। वाह, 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 वाह। वाह, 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 वाह। वाह, वाह। वाह, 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 वाह। वाह, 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 वाह। वाह, वाह, वाह। वाह, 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 वाह। वाह, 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 वाह। वाह, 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 वाह। कारे कहियो रोई का रो? का और कतिक बढ़िया शायरी? भगवान है कहाँ रे